Illa itɛac dayi di qliɛt lemsayil, dayi d-iwi himẓi-nnes, si 1894, itɛac dayi d ameẓyan, hirem baba-s d yemma-s. Baba-s qqaren-as Ḥmed, yemma-s qqaren-as Ɛica ult Ẓerwal. Asgg yemmut baba-s, kkren, ruḥen, wlan, reḥlen hajra handakt, deg iẓri n uɣisen. Reḥlen dinni, yekker yemma-s, wlan ɛac, hercel, yewwi-t yict, qqaren-as Ɛli Ḥaba. U asmmas-a nejjem newwi-d tteswirt n umeddin n uma-s si yemma-s, i yellan tettcebbah di Mesɛud Uzelmaḍ. Yudan a yellan ɛaṣren-t, ɛacen u nerfed-d fell-asen iqṣiḍen n Mesɛud Uzelmaḍ, n at-tagi yakk, nnan-aneɣ belli uma-s si yemma-s yettcabah deg-s, nusxa tibq l-aṣl n Mesɛud Uzelmaḍ. Haqliɛt aya deg ɛac, Fransa asgg n tusa, hfaq, gatu di 1846, hexleḍ dayi, hfaq belli hiqliɛin nihent ig jemlen lɣaci. Liannu haqliɛt tmettal, nettat a glan rremz l'unité économique lmujtamaɛ, nettat a glan rremz n meddin lwiḥda ttaqafiyya lmujtamaɛ, nettat a glan hejmel lɣaci di kulci. Hfaq belli bac ad tcettet lɣaci aya, bac ad tcettet lmujtamaɛ, lazem ad theddem hiqliɛin. Hekker heddem hiqliɛin a yellan di Wad Lebyaḍ kamel, tiqliɛin a yellan di Wad Ɛebdi, min baynhum haqliɛt n lemsayil a yellan necni ass-a deg-s. Haqliɛt aya, illa hejmel lɛerc aya, arfiqt aya n Ayt Seɛdiya. Arfiqt aya n Ayt Seɛdiya a glan ɛac dayi taqrib muddet zuj qrun, nehni llan tɛacen di qliɛt aya. Mesɛud Uzelmaḍ amezwaru, netta seg Ayt Seɛdiya, seg Ah Busliman, u Ah Busliman cerken di ttawrat kul. Lac n ttawret a glan di Lawras u cerken ca deg-s. Hella ttawret n Buh Qennuct, n Ccix mi qqaren Jar Llah, di Lḥemmam, ajemmaḍ n tqliɛt n lemsayil. Igi-t di 1879. Cerken deg-s, fi lḥaqiqa, aqliɛt aya, Lḥemmam n Ayt Dawed. Walakin wa iquden ttawret d u Busliman, qqaren-as Ccix Jar Llah, si Jar Llah, ssma n Tkukt. U cerken Ah Busliman di ttawret aya. U had ttawret aya, yutlay fell-as Saɛd Llah, yutlay fell-as, lmuwerrixin n Lezzayer kul utlayen fell-as. Mesɛud Uzelmaḍ yecɛer s ḍḍulem u yeẓra-t zdat-s, wa lidalik, sya-yi taggara yeqtaneɛ, lazem ad iwajeh Fransa, u ad itmerred f Fransa, u lḥeqq netta id yudan am Bumeṣran u ɣirhum, min labas n ya glan ryin f Fransa, u tḥeṣṣnen s lǧibal-nsen. Mesɛud Uzelmaḍ yella itḥewwas f lɛadala lijtimaɛiyya. F lɛadala lijtimaɛiyya jar Ijazayryen. Lxaṭer Fransa tferreq jar Ijazayryen. Heyya yudan a glan hqerreb-ihen ɣer-s, hettucc-asen limtiyyazat. D Mesɛud Uzelmaḍ akmel la yemmut d ameẓyan, mbeṣṣeḥ iga amezruy d ameqqran. Yettwassen labas deg wammas n Ayt Bab n Wawras. Ibedd deg wudem n leqwanen a d-tesserg Fransa f Ijazayryen, u iɛawen tarwa n tmurt-nnes bac ad uɛan f Fransa d matta higa di-sen, si leḥwal yellan d lexdam yeḍran. Ttɛawaden fell-as imeqqranen, qqaren yella di himẓi-nnes yettṣayad s ufus azelmaḍ, yetteggen ccart, ad iraren jar-asen, ccart ur t-itweddar ca, xlaṣ, ani yegguta yettawi-t-id di hiti hamezwarut. Llant s matta ad nefhem belli simat n meddin lbuṭula llant di-s sgad ikker d ameẓyan. Sgad ibdu lga agemmud. Yebdu-d di 1912, yerra-d qanun n tejnid l-ijbari. U lqanun-a yeddiṛunja ccabab n Lezzayer kul, ixḍa ɣir ccabab n Iẓuras neɣ ccabab n lǧiht-aya n Wad Lebyaḍ. Yudan kul refḍen tejnid-aya l-ijbari. Netta s yudan a glan yerfeḍ qanun n tejnid l-ijbari. U qbel ttawret n Uzelmaḍ a gya di 1916, llant ttawrat a glan mehdent i ttawret-aya. Neǧma a nutlay f ttawret n Buh Qennuct, yella deg uddin di Sidi Qasem u Manṣur, wa yella yuzet seg uddin si zzawit n Tibermasin. Haqliɛt tqabel, u déjà hi lazem a nutlay fell-as, hiqliɛin rsint deg umcan a glan iqabel, kul haqliɛt qabel haqliɛt-inni. قد قام راح كاين فلاس نثنا يدر ثمانية يقزاد، ما يقاك خذ واحد عامين ثلاثة، صباح عندها هجرة. ذي الوقت ن تاجرا، سي ذي نحكي بلي كر سماح، يقيم ذيس الفكر ذين ن جار الله، تمشيش على لقليعة لان انطلق ذي ودان نس. ذي الوقت قاع مريقار ودان، يريا فرنسا ماتا هيا؟ ساليقان، ساليقان، surtout ذي درتايا هاد ما نايقا ماضين، ذ ودان نس، وين واحد عامين ثلاثة. ومن بعد، قبل ما اذ كرن ساليقان، يعني اذ عاودن شعلن لقليعة، جملن السعدية، جملن سي الحدود، وين الجهة ن وريس، وين هن يتكر. هي فلاسن السيلان، السيلان، هيناسن دعايات بلي ذيسن المرض، المرض ن مسعود وقزلماض، يشقى عند المرض. هي فلاسن السيلان ذين واحد 3 لعوام نغ 4، لا يري السلعة، ولا ن السلعة. هلقاه تاع سي المسعود وقزلماض. اللي فلاسن. يموت، ويذين يكرد ويذ، نفس المشكل. تسمى يعني هذا التاريخ هذا، نفس المشكل. عاودن زداك انت، عاودن ساليقان ذا يمشي يين، عاودن عين لقليعة عاودن شعلنت. يقيم مني تقول ويا ساليقان هذي، ما يطولش واحد تقوس، وزينك إلا يذا وين غر الحبس، الوقت ذي جان لاباس وين السلاح. وقزلماض يرفد ثبرات ن تللي، يجا اخام ذ لموالي نس، يدر ذ اخماتي نيغ برا القانون، يقور ف وبريد نيا يلان زداثس، يقا ثورة تمقرانت ذي وسقواس ن 1916، ذي تاقراولا ثامزواروث ن تمورا ن لجناس، ويولا ذي الوقت ذين ذار ن وراس، ويقيم ديما فلاس ذ اعساس. مسعود وقزلماض، الثورة نس ذ الموقف نس يسد ذي السياق ايا، يسد ذي سياق مقارعة فرنسا عسكريا، لأن فرنسا هاذ ألمان وتفد ذي القوة، ونشني نلا ذ الضعفاء، ولكن اما ونستسلمش. مسعود وقزلماض سي يوذان قلان رفدن الشان ن الجزائر ذ الجزائريين ذو مكان ايا ذايا، يقزاد سياي ينطلق. وانقرا ماتا كتبن لقور، ماتا كتبن الجنود نسن، الضباط نسن، قارن بلي لاوراس نتا قلان ذ المنطلق ن التمرد، لان كتبن ي المسؤول نسن وكتبن ي الحاكم العام، قارناس: لازم نهتم سي لاوراس، لازم نحاصر لاوراس، لاخاطر المنطلق ن التمرد سي لاوراس. مسعود وقزلماض يسد ذي الوقت ايا، سي 16 غر 21، يقوم سي الدور نس. ويلا يتشجع الشباب ن لاوراس باش تمردن ف القانون ن فرنسا، خاصة القانون مي قارن التجنيد الإجباري. لاباس ن الشباب قلان رفضن باش اذ لتحقن س الجيش ن فرنسا واذ شاركن ذي الحروب قلان وهن تفيدش وهن تنفعش، ام الحرب الألمانية. ومسعود وقزلماض يرفد الفوشي ويري غر وذرار، وريند لحقنتيد يوذان، يلا ذ امقران، يلا ذ الرمز، ويلا غرس المواقف. المواقف نس ماتا هنت؟ نحسبيهنت ذي قداش ن موقف. أولا الموقف نس، نتا يلا يفهم بلي فرنسا خضانا، بلي نتا التجنيد، الألمان شي ونروحش غرس، فرنسا نهني اذ يوسين غرنغ لايت، هذي واحدة. الثانية، لقليعة ذايا يزريت مسعود وقزلماض مامك يت تحرق فرنسا، حرقيت بعد الثورة ن الشيخ جار الله، حرقيت. حاول باش تكس الوجود نس. مسعود وقزلماض يشكل، يمكن قرشين، الاستمرارية، المقاومة، العمل الثوري اللي كان، اللي يمكن قرشين قلنا سي زيك إلا سقطت فرنسا ال 62، استقل الجزائر. نتا يرفض القانون التجنيد الإجباري، يكر يريا، من بين العمليات هكيا، هجمن نتا ذ يمدوكال نس، عر من يمدوكال قلان هيرنس، هجمن في البرج ذي عين توتا. لان حضرن هيرنس من بينهم واحد أربعة ني خمسة ذاه بوسليمان، يشت سي نقمة الحمادي، يشت سي نقمة بالا، يشت سي نقمة بن دايخة. لان حضرن هيرنس، هجمن في البرج ذي قدين، ذي 1916، ذي عين توتا. Taqliɛt-a n lemsayel ḥeqqi mesmekta-s n Lmesɛud Uzelmaḍ, yeddren dis, yuta fell-as, u yemmut deg idurar n Wawras. Tamurt terwa s tirrugza-nnes, netta d imdukal-nnes. كان يعني ما مشى هلا الدور فمزور، فمشى حصران تيسيغ منطوب، ما مشى وين واحد حوالي واش 40 ناس سعدية سيا. يكر السيغ لي قبل غرومة سقنا سعلي نغين تسرح، أنا ما أعرف، المهم يتوانغ دين. سي سيدين يوشي يخف نس ي الخلا. وإلا يقور برا، إلا يقور، السيس الحكاية اللي غنى فلاس ن المسعود وقزلماض. يسرا يا عيسى جرموني يغنى المسعود وقزلماض، إنك هي ورقيض المصا د يوسين سي فرنسا. إلا يقارس المسعود وقزلماض، نتش لو كان يحكمه وندير فيه، ويحكميه، ذي الوقت ذي يحكمي عرف من سنة يوفي ذي المسعود. كري بدو يتغنى فلاس، ومن بعد يغنى، ذيك غنى الفوشي ومسمار، يغنى هيورقيض المصايا. يعني هيورقيض المصايا، la convocation دي تسني العسكر. باش نفهم مليح، يعني، قارسن فرنسا تبعث كيلوس تني ماتا. شنو تنسقسي أنت ذو غن تني في ماتا. يعني هي ذي الوقت ذين إلا نتا يرول سي قد نسي العسكر يبعد. إلا كان يسمى يخدم سري وغارس الجماعة، يجا في وليغ ن تشبعت. عمي في وليغ ن تشبعت قارناس الصالح وحمد، إلا كنت سي les hors-la-loi يا بعد. اللي خارجين القانون، يسمى قارس فرنسا قارس خارجين القانون. لاباس يوذان الجزائريين قلان تعانان، تعانان سي لاز ذ اللوز، نعران تواظلمن. بن زلماط يحاول باش هذ يرجع الأمور غر النصاب نسا، يتكس ي الغني يتوتش ي الفقير، ولا يتحوز في القويات، يتحوز في العوان، ياك تعاون فرنسا، ياك بدن هي فرنسا، يا كل يري د ضد نسن ويري د ضد فرنسا. يتحوس في المساواة جار الجزائريين، العدالة ذ المساواة، يتحوس في الحرية في جزائريين، في الحرية في جزائريين. يويد أربع سنين نتا ذي الشمال، ذي الجنوب، ذي الشرق، ذي الغرب، الأخبار نس خلضنت غر الجزائر الكل، ولين شا ذي لوراس برك. ما نخس أن نتأكد أن نولا غر المصادر، المراجع ن فرنسا، أكتبن ي فرنسا، أكتبن القور، أكتبن القور في وزلماض ذي قلان ريين ضد فرنسا. يا قلان وقتان عنشس فرنسا، أن نولا ماتا كتبن، كتبن لاباس الحوايج، وأن نولا ماتا كتبن هيانغ، المفكر مقرن مالك بن نبي، رب ات يرحم، نتا سي يوذان قلان كتبن في بن زلماط. يتوثلاي في بن زلماط ذي المذكرات نس شاهد القرن، الطفل، يقار باللي تسليغ س لخبار البطولة نقبل بن زلماط خلضنت يدغر نتا يعيش ذي تبسة، يعيش ذي قسنطينة. نعم، سي سعد الله يكتب في تاريخ الجزائر الثقافي، يكتب في بن زلماط، عبد الحميد زوزو يكتب في بن زلماط، المصادر والمراجع الفرنسية يعني لاباس قلان كتبنت في بن زلماط. أجند سوغيل نغ التجنيد الإجباري نتا ذ القانون يضرن يجزائريين كل ذي الوقت ذين. من يلا المسعود وزلماض يتشاذ في كاس نس، تسرسيت فرنسا سي الخارجون عن القانون نغ يوذان برا القانون، يوثاس وا ميقوم يقا من نوث الخدم يضر فرنسا، وات يجين، هولا هرزو فلاس هنا ذي ساضان ن تعنو يدوران. هلا الحادثة وقعي ب وماس علي وقزلماض. شنو مرا التاريخ الشفاهي، l'oralité ذي الجزائر، نتعمل هيرنس دزي، لأنه ترس خنت وعشان التقاليد، نتعمل غير هي التاريخ يكتبوا يكتبن. إلا، لن تخصيدين، لن تعاودان يوذان عاشن ذي الوقت ن وقزلماض، من بينهم إلا محمد بوكريشة، الله يرحم ربي، c'est un centenaire، يعاش 100 سنة، مية وشن سنة، حوالي 104. إلا الخضر واحند العيد قلان يعاصري تكنت، يعاش 101 سنة. إلا ودين، مسعود حابة، ودين، ميس ن وماس، مقوين يماس المسعود وقزلماض، يعاش يرن يماس المسعود وقزلماض، هلا تعاوداس في المسعود وقزلماض، يرفد غد لاباس المعلومات في المسعود وقزلماض. متى غند وثلاين في المسعود وقزلماض، نان باللي المسعود وقزلماض إلا يكر يسلا باللي ودين، وماس علي يدان دي فرنسا متى هي دي les rapports نس، دي التقارير نس، هي باللي علي يوشر هاسردونت. نتا دي الحقيقة ويوشر ش هاسردونت. المسعود وسمو علي يحنوت دي هجرة، دي هجرة هنداك، ومن بعد يولى يعاد هجرة ن المبارك. Ḥanut aya, tsella u d-iṣerreḥ ca yes-s, u d-ittsejjel ca ɣer Fransa. Yenna-s widin, yenna-s, ticket belli yfirra aserdun, netta di lḥaqiqa yexdem taserdunt, isellek ca les impôts, isellek ca ḍḍarayeb, ag llan hella hferḍ-ihen Fransa di ssna di lweqt-in f tḥanut. Hella Fransa tdiranji di-s, yekker yerfed ḥanut-nnes yerni weltma-s, yeɣli ɣer Kimel. Lɣabt n Kimel ɣer Sraḥna. Ɣer Sraḥna, di hettafed lɛalaqa jar leɛrac. Llan d imeddukal-nnes, ḥman-t, iɛac di ṣṣef-nsen. U men beɛd lwicaya ttili dima. B dalil mumkin necni saɛa saɛa u ttafed c tamesnic ntta gin yes-s lwicaya di lmuraya. U qal lwicaya s Ɛli f tḥanut. Matta yiga, yenna-sen belli lazem ad iɛac di di lɣabt, aqbli, maci xsen. Nehni u d-xsen ca. Xaṭer Fransa hella tettbeɛ di-s. Ki cɣel yewwi-asen-d lmacakil. Maci syin, debbren-as lmakida, yiran-as, mamc a neqqar, yiran-as bat bat. Yiran-as bat bat. Nehni si zik weṣṣan yict bac yenɣ-it. U zik hella matta d ttar d lḥaja ɛadiya. Taqliɛt-ay tulla-as-d d ccerḍ f yergazen iɛeddan fell-as. Ɛnan ɣer-s yudan icehlen amezruy d yirezzun f uzamul n tmurt yigin tturt. Hentaqem si Benzelmaṭ, hentaqem si lɛerc-nnes, hentaqem si lqabilt-nnes. Refden lqabilt kamel, lqabilt n Ayt Seɛdiya, wwin-t ɣer Inuɣisan, dihi Tiker, Tizi n Brahim, wwin-hen dinit, u ṣewḍen fell-asen, u gin-asen tuhma, bac yudan ad qeṭɛen lɛalaqa, Benzelmaṭ ur ttili ca ɣer-s later, u ad qeṭɛen lqaɛida lxelfiya, amek neqqar s taɛrabt, ya, lqaɛida lxelfiya-nnes, bac ḥedd ur s-ittuc, u hi-yettɛawan. U ad rnin ad qeṭɛen ṣṣila jar lqabila-nnes d leɛrac akk, d lqabayel n Uras. Ur ttsellan ca yes-s. U ma hi-asen tuhmet, tuhmet ay matta hella, qqaren-asen d imriḍen s tifis. D imriḍen s tifis, bac yudan ad beɛden fell-asen. Netta yesken di Hejra, ɣer-s wuma-s, qqaren-as Ɛli. Ɛli aya, yeɣli netta yid-s, f lmatal yeɣli wuma-s aya, yeɣli aqbli, Lmesɛud netta yenteɛ. Di d-iggur, yesseqsa f wuma-s mani yella, netta wuma-s aya yella yeḥwaǧ ad iɛac deg uqbli, ɛla xaṭer yerwel sya, illa ma neɛref matta yiga hada, yerwel. Yeɛni, necni ɣir neɣ ma nefhem. Di lweqt deg yeqqim dunni labas, wwin-t, grin-t di taddart, qeflen fell-as. Di qeflen fell-as, yemmut din, di taddart-idin. Lmesɛud deg ufa wuma-s yemmut, yekker yuli lɣabt, yetbeɛ amma. Dayi men bin leḥwayeǧ i yellan, Lmesɛud, tsemma leḥwayeǧ, mamc a neqqar necni, weḍḥent di ttarix n Ug Zelmaḍ, ucint-as lqimt, ucint lqimt i umezruy-nnes, ag llan yensj-it, neɣ ag llan yezḍi-t, di lmuddet tamezyant, iɛac 27 sna, izad 1894, yemmut di 1921, di ḍerf wajiz, neɣ di ḍerf d amezyan, yenjem di ttarix. Mesɛud Ug Zelmaḍ yella d aṣeyyad. Ifut tili yuta fell-as. U yulla d ar n Luras. Yemmut d amezyan, u yeǧǧa ttarix d ameqqran. U yessisen, u yessenɛet tirrugza n lɛerc n Ayt Busliman. Ketben fell-as imezwura. U nessaram u t-ttettun c ineggura. Tadwit n win adlis, dima d win i